ꓢꓲ ꓒ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ꓾ ꓫꓵꓽ ꓦ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓢꓰꓽ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓸ ꓛꓲ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓧꓪꓸ ꓒꓱ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓶꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓦ ꓐ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓧꓳꓽ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓜꓴꓻ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓒ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓝꓲˍ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ꓾ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓖꓶ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓠꓻ ꓒꓬꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓐꓹ ꓐꓳ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓦ ꓐ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓯꓼ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓜ ꓟꓳ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓔ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓞꓲꓼ ꓦꓶꓻ ꓤ ꓠ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓡꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓥ ꓪ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓬꓲꓼ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ-ꓚꓬ-ꓡꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓡꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓡꓳ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳꓽ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓠꓯꓼ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ 3 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓵ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓣꓳꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓪ ꓢꓰꓽ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ 3 ꓕꓱ ꓟ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ 3 ꓕꓱ ꓟ 2 ꓝꓲꓸ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓡꓯ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓚꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓢꓳ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓜꓴ ꓜꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ ꓪ꓿ ꓢꓲ 2 ꓕꓱ ꓟ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓵˍ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓲ ꓓꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓴ ꓡꓱ ꓘꓴꓻ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓯꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲꓺ ꓗꓷ ꓡ ꓪꓯ ꓐꓰ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓕꓯ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓠꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓟ ꓢ ꓘꓴ ꓔ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓠꓵ ꓤ ꓟꓽ ꓠꓵ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓯ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪꓯ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓯꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓐꓷ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓛꓲˍ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ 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 ꓮꓸ ꓛꓵꓽ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓗꓸ ꓟ ꓘꓳꓽ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓟꓽ ꓓꓶꓽˍ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓓꓶꓽˍ ꓧꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡ꓾ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯꓼ ꓧꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯˍ꓾ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓐꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓒꓲꓺ ꓗꓷ ꓠ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓒꓲꓺ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓝꓴꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓟꓶˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓞꓲꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓛꓵꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓔꓯꓹ ꓔꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓪ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓕꓶꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓠꓬꓲꓸ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓡꓰˍ ꓟꓽ ꓢꓷꓸꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓖꓶ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓱ ꓣꓳ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓪ ꓐꓰ ꓒ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓜꓲꓸ ꓟꓽ ꓘꓴꓻ ꓡꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓐꓷ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓥ ꓐꓴ ꓟꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰˍ ꓐꓰ ꓥ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓘꓶꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ꓾ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓢꓴ ꓔꓳꓹ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓓ-ꓪꓴ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓚꓵꓹ ꓧꓽ ꓠ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓠꓬꓹ ꓥ꓾ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓚꓵꓹ ꓧꓽ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓚꓵꓹ ꓧꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓻ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓒꓬꓹ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟ ꓦꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓪ꓾ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓝꓸ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓛꓬ ꓟ ꓠꓲ ꓧꓶꓹ ꓦ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓑꓳꓸ ꓑꓳ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓔ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓾ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓧꓴ꓾ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓳꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓟꓬꓸ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓠꓬꓹ ꓐꓷ꓾ ꓔꓳꓹ ꓠꓬꓹ ꓐꓷ꓾ ꓜꓲꓻ ꓠꓬꓹ ꓐꓷ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓟꓽ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓬꓲ ꓓꓯ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓧꓪꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓧꓪꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓥ ꓢꓲꓽ ꓐꓷˍ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓡ ꓢꓴ ꓮ ꓒꓴꓽ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓯꓸ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮ ꓦꓴꓻ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓛꓲ ꓐꓷ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓫꓸ ꓝꓲ ꓟꓶꓽ ꓶꓻ ꓔꓲꓸ ꓧꓳꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓟꓵ ꓞꓶꓽ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓧꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓒꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓠ ꓠꓹ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓳ ꓡꓳꓸ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿